Tapi minta itu ngobrol ke, ngomong ke kau Adit ya, dia tahu dia. Oh, kenal berarti. Dio nebak-nebak, kalau tu dak pasti lagi dio ngomong Adit punya anak tu memang namanya Adit. Katanyo, kato dio, sepengingat dio tu, ini apa, pernah dio katanya tadi tu sebelum dio pas nak di sebelah itu kan, ado, memang ado motor yang kayak dio nunggunyo di situ katanya. Katanya, oh, umum waktu itu yang ikut. Kenal gak si Adit? Adit kan? Pas dia keluar kan, dijingokannya itu. Apa rupa depannya, apa ini? Loket ya, mungkin ya. Tapi terang dak waktu ibu jingok CCTV? Dia wongnya lalek lewat situ. Lah, nak maghrib kejadiannya ya. Kredit motor ya, Kak? Iya, kalau kredit di mana? Di Adira. Adira. Minta ke surat dulu, Kak. Surat bukti kredit itu ada pembayaran terakhir. Dak, tanyo. Dio langsung nyekek aku. Kau dak usah nganu adek aku, eh. Langsung dibabek dio cak itu, eh. Langsung dio main motor nang lari dio. Apa Adit teriak apa di situ? Tolong. Nah, tolong. Waktu sebelum kejadian ketemu wong itu di mana? Di dekat situ, di dekat Hero. Dekat Hero. Iya. Pernah dak sebelum ketemu di Hero itu pernah dak nyingok-nyingok wong itu? Tidak asing. Pernah. Tapi ingat mukanya, eh? Iya. Dak sempat nengok plat motor. Dak sempat nengok motornya. Motor apa mungkin? Jupiter dak salah. Dia pakai boncengan motor. Iya. Jadi jangan ganggu adik aku, ngapa adik ada ini, gatik, eh? Cak-cak bae dulu, ya. Iya, cak-cak, eh, caknya. Yang julak itu yang pakai jaket itu, ya? Iya. Pakai lepis. Iya. Nah, Bu, berarti kemarin sempat mendengar teriakan anak atau seperti apa, Bu? Iyo, "Tolong, tolong," katonyo. Jadi, becepat kan aku dari dalam tu. Buka ini langsung, jadi aku jingokin ke sano. Motor itu lah sampai ke sudut deket TK kan. Jadi, aku jugo njerit, "Tolong, tolong." Namanyo sini wong baru nak keluar, wongnyo lah di situ. Tapi dengar dari keterangan dari tetangga tu, budak itu tu lah nak nabrak, lah nak betabrakan cak itu dengan ado jugo yang nak masuk, dia nak keluar cak itu kan di sudut, di simpang situ. Jadi posisi kejadian anak kita motornya diambil depan rumah termasuk ya? Iyo. Jarak 10 meter ya. Ini nian, apa, nekat nian wong itu. Jadi dari keterangan si anak, apo alasan dio pertama kali nak ambek motor itu, Bu? Dia pura-pura, yang pelakunya itu pura-pura kenal dengan anak aku kan, mepet di motor nian, terus cak-cak nanyo namo dia kan, namo anak aku tu. Terus langsung dia nyekek anak aku cak itu kan, langsung didorongnya cak itu. Jadi terpental lah. Pelakunyo wong duo, yang depan beboncengan pakai motor dio tu. Sikoknyo turun dari motor, nah, belakang, yang belakang maju jadi pengendaranyo cak itu kira-kira. Motor apa gitu, Bu? Kalu motornya tu mungkin jenis-jenis motor cak, kalu kata anak aku cak Jupiter, Jupiter. Beat, Beat, Beat ya. Kalau yang hilang Beat. Beat ya. Pelaku yang. Ya. Yang pelaku motor rantai, pakai rantai, Bu ya. Motor Jupiter. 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 Pelaku tu pakai motor Jupiter, yang hilang tu motor Beat warna putih.